Zaman hayır olsun. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Krayeved, yazıcı Boris Födoroviç Kalçev hazırladı bilim işini, angısında Besarabiyanın 19-cu asirin olaylarını yazdırdı. Neylän paalı bu kiyat şindiki zaman, biz lafedecez kendisinnän, avtorlan. O gelämedi bizim studiyamıza, çünkü yaşêêr aşırıda. Biz onunnan onlayn baalanacez. Boris Födoroviç, zaman hayır olsun. Siz efirdäsiniz, studiyamızdasınız. Hoş buluştuk. Bizi işidersiniz mi? Zaman hayır olaysınız. Pek şükür ederim, ani teklif ettiniz beni sizin Gagauz radio televiziyasına. Bän sanêrım, ani büün lafedecez, ne ani kiyatta yazılı. Salt bir isteerim sölemää, bän lafedecäm, nasıl bizdä lafedilär, o bizim dialektä. Dooru, nicä sınaştınız, ölä dä lafedin. Önemli, ani bizdä bu kadar kilometra bizi ayırêr, ama lafederiz bir dildä, gagauz dilindä, ilerlederiz onu, koruyêrız onu. İsteerim siiredicilerä dä sölemää, ani bölä bir kiyat topladınız, yazdınız, «Исторические хроники Буджака и Болгарщины: колонии, даты, события и люди». Büün lafedecez bu kiyat için. Hem benim ilk soruşum, Boris Födoroviç, nedän, ne zaman hem nesoy peydalandı ideya bölä bir temayı açıklamaa, yazmaa, toplamaa bu kiyadı da tanıttırmaa insana? Bän isteerim sölemää, ani kiyadı, bän yoktu niyetimdä kiyat yazayım, ama pek interes olardım bizim istoriya için, tarih sölüylär, gagauzlar, neredäniz biz, neredän, ne zaman bulgarlar hem gagauzlar gelmişlär bizim tarafa, nasıl onnar konmuşlar burayı, nasıl yaşamışlar, angı kanonnarlan, angı zakonnarlan kullanmışlar, kim onnarı kabletmiş, pek interes olardım. İlk küçükkän seslärdim, ne ihtärlar sölerdilär, kim bizim dedelär. Bu bana yardım etti bulayım bizim damarları. Buldum te adamı bir taraftan, ani mamunun tarafından. Ani gelmiş burayı 1819-cu yılda. Kim onun uşaklarıymış, karısı, unukaları. Ona görä bän buldum sayılı, kim benim, ani geli nesä ölä, o bizdä sölä, ani bratuçet, dördüncü, beşinci damarda. A kiyat yazdım, bän pek interes olardım bizim istoriya için. Savaşardım bulmaa bir kiyat, ani hepsi hazır olsun o kiyatta, o bizim taraf için. Söleyim dooru, çok var kiyat bizim istoriya için, ama hepsi avtorlar kendi payını yazmışlar. Bän sä istärdim olsun bir kiyatta hepsi, onun için var bir ideya bendä, ani uşaklara şkolada üürensinlär 1991-ci yıla kadar bir istoriya, общая история gagauzlar, bulgarlar, ani yaşêêrlar Bucakta. Te bu kadar isteerim sölemää, nesä, ilk soruşunuza. İlkin kiyat için belli ki lafedecez taa derindän, ama ilkin siz, okudum biraz da sizin kiyadınızda, nicä deyni, предисловие, ön sözü okudum. Orada var bir cümlä, neredä siz nışannêêrsınız, ani uşaklar üürenmeerlär bizim istoriyamızı o kadar derindän, onuştan da bu patriotik duyguları şansora kaybeler. Onuştan bu da bir sebep mi oldu bu kiyadı çıkarmaa, hem dä siz nicä sayêrsınız? Halizdän mi? Gerçektän bölä sayêrsınız, ani uşaklar bilmeerlär, nesoy terlän, nesoy zorlan kazandı bu erlär, bu topraklar, bizim şindiki avtonomiyamız, gagauzlar dünnenin may herbir tarafında var pay edili, yaşêêrlar dilini, kulturasını savaşêrlar korumaa. Ama uşaklar, gençlär, evlatlar bilmeerlär, ne kadar zor bu işlär kazandılar. Dooru söleersiniz, nesä, ne bän isteerim sölemää, ani biz, istoriya diil salt uşaklar bilmeerlär, ama uşaklar başladılar unutmaa gagauz dilini. Bän te çıkayım sokaa, taa çok lafedilär rusça. Küsmeyäsiniz, bän bıldır Komratta kasaba günündeydim. Sizdä parkta oturardım, salt bir insancık lafedärdi kendi uşaklarınnan gagauzça. Bu diil salt bizim problema, bulgar küülerindä dä ölä var, bizdä var bir alban küüyü, orada da ölä. Neçin saydı sayıla, ani, işte, uşakların lääzım etmää rusça, akţent olmasın. Bän şaşêrım buna, neçin ki, ani şindi var şkolalarda, okullarda var, ani gagauz dili dä, ama nasıl saydı ilerletmeerlär onu. Sanêrım, ani küçük uşaklar lääzım bilsinnär bizim istoriyayı, bilsinnär onu derindän. Neçin ki, ani pek zor bizim dedelerimiz çektilär, açan geldilär buray. Evleri yapmaa, tarlayı işlemää. İ bän Vancı Süleymanı te verdim karıya okusun, ani yazdım. Da orada, ani açan okudu, ani 19-cu asirdä insannar yaşarmışlar bizim 31, 35 yıl. Sora başlamış, no, salt sayılı büümää bu yıllar yaşamaklan. 45 yıla kadar. Çok zor çekmişlär. İ sanêrım, ani lääzım istoriyayı bilmää. Bän kiyatı bitireyim te o laflarlan, ani Nietzsche'nin lafları. Yaşamayacek te o halk, ani onun istoriyasını yazêr komuşuları. Biz lääzım kendi istoriyamızı yazalım kendimiz. İ lääzım kendi istoriyamızı bilelim, bilelim derindän. Boris Födoroviç, kiyadınızı kaç bölümä pay ettiniz? Kısadan durgunarsaydık herbir bölümdä, ne yazdırdınız, ne gösterdiniz? Bileriz, ani çok işlär dä arhivlerdä aradınız, aktardınız, baktınız. Ne kadar bu aaraştırmak iş dä zordu sizä, osa kolaydı mı? Annadın biraz bunun için. Bän kiyatta koydum 228 var ssılka. Ani, işte, kiyat, statya, referat. İşte, yolladılar bana, hem dä bendä var. Onu okudum, te ardımda var biblioteka bendä. İ zorca oldu yazmaa, neçin ki, ani Bucak arhivleri İzmailda bir bölümü, bir payı, işte, bir payı Kişinevda, Bukarestte var, Odesada. No, Bukaresti bän çıkamadım, no, saa olsunnar, o bizim gagauzların, bulgarların yaşıyla İzmailda, Kişinevda hem Odesada. Bän onnara, işte, ettim, yazdım ne lääzım bana, onnar arhivlerdän yolladılar bana o kiyatları. İ sayêrım kendimi diil avtor, ama yazdım автор-составитель, neçin ki, ani çok material aldım başka eski kiyatlardan. 19-cu, 20-ci asirdän, Meşçerük, Grek, Çakir, no, bendä var orada bitkidä ssılka. Значит, kaç bölüm var bu kiyatta, 20-dän zeedä. Bän sanêrım, ani hepsini diil lääzım annatmaa, var nicä okuyayım rusça onnarın adlarını. İ o belli olacek, ne yazılıydı, ne yazılı o razdellerdä, eer ilgilenmäksiniz, bän var nicä okuyayım adlarını. Buyurun, okuyun. Бессарабия, Буджак, краткий исторический обзор. Хронологическая таблица событий в Южной Бессарабии до начала 19 века. Bunu isteerim sölemää, ani aldım, yaptım onu tabliţa esabında, 8-ci asir до нашей эры. Ölä çıkêr, 3000 yıl geeri ne varmış burada. O tabliţada angı yılda ne olmuş, ölä kısadan. Sora bir razdel даты и факты из истории переселенцев с 18 века до наших дней. Burada taa biraz derindän yazdım, nasıl bizim dedelär gelmişlär buray. Nasıl küülä konmuşlar, yapmışlar küüleri insannar, nasıl adları koymuşlar. Biraz var yazdım, neçin olmuş ölä, ani bizim oblastta bulgar, gagauz küülerinin adlarını diiştirdilär, Moldaviyada diiştirmedilär. Bunu yazdım. Sora yazdım инструкция обязанностей и приказов, kısadan, nasıl kanonnarlan, nasıl zakonnarlan bizim dedelär yaşamışlar 200 yıl geeri burada. Sora ne olmuş 1860-cı yılda, var yazdım, işte, 1842-ci yılda, mayın 9-unda nasıl çeketmiş Komratta, Konstantin Koyçu kaldırmış insannarı, neçin ki, ani kim, ani kullanarmış bu bizim tarafı, başlamışlar istetmää, evleri nasıl yapsınnar, nasıl tarlalar işlesinnär, kapasınnar kırçmaları. İ onun için insannar te kaldırêrlar, işte, no, bizim vlasta sölemişlär, ani bunt. Bu çekedi Komratta, sora geçti Bolgarda, Kurçuya, var başka küülerdä dä bu iş olmuş. Sora aldım, kiyatta yazılı, характеристика переселенцев разными авторами. Знаменитые люди, побывавшие на Болградщине. Интересные факты о Южной Бессарабии, Буджаке. No, burada açıkladım, ne var bizdä bölä, ani insannara var nicä interes olsun. Sora aldım, buldum statya İgor İvanenko, «Как делили Южную Бессарабию в 1940 году». Референдум 1991 года, isteerim sölemää komratlara, kim bakêr Gagauz televiziyası Moldaviyada. Ani 1991-dä bizdä oldu referendum. İstedik yapmaa kultur avtonomiya. Referendum oldu, 92% insan kayıl oldu olsun, işte, kulturnaya avtonomiya, no onu hiç şeydä unuttular. Sora kısadan yazdım «Вернуть сёлам исторические названия». Sanêrım, ani yerli kim diiştirdiysä dä bizim küülerin adlarını, bizim tarafta, Odesskaya oblastta, 45-tä, 46-da sormadan, sanêrım, ani küülerin eski adlarını lääzım çevirmää, diil lääzım yapmaa ne referendum, ne bişey, nasıl koydular o adları, diiştirmää dä ölä. Neçin, ani biz, bizim rayon şindi büüldü. Biz biraz işledik, nestetli işledik bizim rayonun da yarısını vermää İzmaila, yarısını Arţıza. No biz yaptık ölä, ani rayonu Bolgarda kurtardık nasıl rayon. Şindi bizim rayonda üç Vinogradovka var. A onnar da var eski adları: Kurçu, Çümlüköy hem Burgucu. İki Vasilivka var, Aleksandrovka iki var. Sanêrım, ani lääzım çevirmää, neçin ani şaşırêrlar poştada da kimi kerä, angı Vinogradovkaya kiyat yollamaa, posılkayı. Sora taa iki razdel: «Работа депутата, общественности по сохранению города Болграда как административного центра». Bän kısadan söledim sizä. И общие, biti, общее учебное пособие по истории Буджака, первооснова формирования любви к своему краю и сбережения национальной культурной идентичности бессарабских болгар и гагаузов. Bän, açan çekettik, söledim sizä, ani sanêrım, ani lääzım bir kiyat olsun, bir istoriya, sizin hem bizim uşaklar üürensinnär, ne oldu bizim tarafta 1991 yıla kadar. Oradan beeri уже Moldaviya, Ukraina, ancak kendi istoriyalarını yazsın ayrı. Boris Födoroviç, Stepan Bulgar, yanılmarsaydım, kiyadınıza reţenziya yazdı. Orada o çizgiledi kendi sözündä, ani büük bir rol verdiniz o zamankı olayların politika bölümünä. Siz nicä sayêrsınız? Kayılsınız mı ondan? Hem dä, kayılsaydınız, neçin bölä seçtiniz taa çok politika durumunu açıklamaa? Var, nicä demää, var neylän yarıştırmaa şindiki zamannan mı? İşte, bän ne isteerim sölemää. Ну, Stepan Bulgar, saa olsun, yazdı, işte, предисловие. Bän buldum, ani biz Stepan Bulgarlan пятиюродные братья geliştik даже. İşte, bunu da bulduk, o bilmärdi bunu, isteerim bunu açıklamaa sizä. A politika için neçin yazdım? Neçin ki, ani bizim insannar neçin geldi burayı, nasıl kanunnar, nasıl zakonnar, nasıl уложение kabletmiş rus devleti, onnar ölä yaşamışlar. O, yazmamaa bu iş için yoktu nasıl. Neçin, ani yazmadıynan belli olmayceydı, neçin bu işlär oldular burada, neçin insannar bilä yaşadılar, neçin bilä ev yaptılar, neçin, işte, kondular derä boyuna, ne kadar onnar toprak verdilär, nasıl onnar işledilär, nasıl hizmet ettilär. Yazdım birazçık bizim adetleri dä, ani onu dolayı bulgarların hem gagauzların hem albaneţ, ani var bir küüyü bizdä. Çoyu adetlerdeki bir türlü. Siz, sanêrım, ani bililär çoyu, ani 1850-ci yıla kadar gagauzlar sayılarmışlar, yazarmışlar onnar, bulgar. Ну, болгары, говорящие на турецком языке. Ну, bu diil, işte, pek kusur yok. Zarar bundan pek yok. Neçin ki, ani bizim gagauzlar naţiya, nasıl naţiya istetmişlär, olmuşlar burada, iti avtonomiya da oldu. Bän vardır gittiim sizä orayı 1989-dan 91-ä kadar, açan sizdä olardı türlü-türlü syezdlär. Bu işlär, ne olardı Gagauziyada, bän ekstra bilerim. Vardır hayli gördüüm kendim dä, ne olardı orada. İ bana geler, ani bizim insannar gelmeyeli dä burayı, gagauzlar nasıl naţiya kaybeleceydi. Te Bulgariyada deki onnar yok, Makedoniyada yok, Greţiyada yok. Onnar dili unutmuşlar. Nu, kim adetleri ölä ötä-beeri bililär. Beki kısadan annadacınız, bilerim, ani kiyadınızda siz kendiniz dä çizgilediniz, nicä avtor, ani ön sözdä yazılı, ani okuyarsaydınız kiyadı, bulacınız ölä faktları, informaţiyaları, angıları bir erdä yok yazılı. Onnar baalı 1842-ci, 1860-cı yıllarlan, yanılmasaydım, yanılarsaydım, doorudun beni. Nesoy bu faktlar, beki bizim siiredicilerä deyni eksklüziv gibi annadacınız taa okumadan onnar kiyadı. Bän 1842-ci yıl için söledim artık. İşte, sanêrım, ani ikinci diil lääzım annatmaa. A 1860-cı yılda ölä oluy, açan dört yıl taa ileri, 1856-da, bir payı Bucaan düşüy, kalêr Rusiyada. Bir payı da Moldaviyada, sora oluyor Румынский княжество. Yani kalêr Moldaviya, Молдавский княжество, Rumıniya, sora ani oluyor, kalêr orada 40 küü. Ölä oluyor, ani başında te bu ilinniklär, льгота, ani vardı bulgarlarda, gagauzlarda, Kıkılniçanu, o zaman o premyer-ministr, Moldaviyayı, Valahiyayı, Rumıniyayı, istemişti onnarı kesmää. Da insannar herbir küüdän toplanêrlar Bolgradda, delegaţiyalar. İ isteerlär annaşmaa, neçin bu işlär oluyor, neçin laf olmuş, ani diil salt nalogları nestetmää, bizim dedeler ödemeermiş nalog. Diil salt nalog koymaa, ama askerleri dä çaarmaa, rekrutçina. İ onnarı kimsey istemeer seslemää, başlêêrlar ateş etmää. Onnara 10 kişi ölüyor, çok varmış, nu, sakatlanêr da. İ, nestet, bän te bu istoriyayı açıkladım birazçık. Nu, ne isteerim sölemää, var kiyatlarda 1842-nci yıl için yazılı Meşerükta, Grektä. Sora bizim Puşkovda var 1860-ıncı yılda, kim isteer taa derindän, var nicä okusun bu işleri. Bän salt yaptım, nasıl söleyim, hronika. Kısadan yazayım, ne olmuş angı yılda. İ bitkidä var ssılka, deyecez, nestet. Angı kiyatlardan bän kullandım. Kim isteer taa derindän bilmää, var nicä okusun, pek meraklı, pek interes bizim istoriya. Var nicä söleyim taa bir, ani bän, nu, sanardım, ani ölä, sansın islää bileyim bizim istoriya, açan çekettim derindän nestetmää. Biz pek az bileriz, ne olmuş bizim tarafta. Ne çekmişlär bizim insannar. Ne geçirmişlär onnar, açan taman sanaşêr yaşamaa Rusta, rumun geler, sora genä rus, sora genä rumun, rumun, nemţi, rus, zorca bizim insannar pek gelmişlär, zakon diişiyor, insannar dili bilmeerlär, adetleri bilmeerlär, zakonnarı bilmeerlär, eni zakon onnara, i zorca, zorca çekmişlär pek, i sanêrım, ani lääzım bilmää bu işleri hepsini. Siz buldunuz, topladınız gerçektän paalı bir material te o insannar için, angıları bizim topraklarımızı buldular, koydular bütün kuvedini, ki soţial, cümnä, politika, ekonomika bölümneri büün olsunnar, ilerlesinnär. Sanêrım, ani şindiki insannar hiç bir kerä taa derindän yoktur düşündüülär, ne kadar zor bölä kazandı bu erlär bizä, bizim dedelerimizä. Dediniz, birkaç sıra nışannadınız, ani uşaklar lääzım üürensinnär okullarda, liţeylerdä, ama bölä bir disţiplina var mı liţeylerdä, ani bölä derindän bu istoriyayı, bu da bir problema. Annêêrım, problema var. Bän işittim, sizdä istoriyayı üürenärmişlär, kendi tarafın istoriyasını. A bizdä istoriya üürenilär nestettä. İstoriya Ukrainada var da bir payını, nestettä, kısadan, pek kısa annadêrlar, ne olmuş burada. Sanêrım, ani uşaklar islää, ani bilä, ne yapmış Spartak, Pifagor, Aleksandr Makedonskiy, Kleopatra, hepsini islää, bu lääzım bilmää, ne olmuş dünnedä. No kendi tarafın lääzım taa derindän, taa islää bilmää. Onun için sanêrım lääzım, kim ani üüredi, universitet var Komratta, Taraklıda, Odesada, var institut İzmailda. Sanêrım var nicä te o uçenıylar, bilgi adamnar toplansınnar da yazsınnar bir kiyat istoriya. İ bän isteerim sölemää, ani benim kiyadım, istoriya, no, birkaç insana, uçitelä, üüredicilerä, ani verdim. Gagauz küülerindä, bizdä muzeylerä verdim. İştä, nasıl da sayılı bu var nicä imiş olsun temel gibi. Nasıl bir kiyat bän söleyim, var nicä koy yazmasına bän orada avtor bir şey. O, uşaklar lääzım bilsinnär bizim istoriyayı. Beki bän nesä kaçırdım, beki nesä yazmadım derindän, no sanêrım, ani istoriya bizim lääzım insannar bilsinnär. İştä, üürenmedik istoriyayı da bizim yılda, bän 70-inci yaşa ölä gideyim, artık gideyim. İstoriya üürenmedik, ama biz şkolada lafedärdik gagauzçanı, evdä kimsä bulgarça, neçin ani bubam bulgar. Uşaklar, neçin ani peremena olardı, lafedärdi gagauzça. Şindi çıkayım sokaa, rusça lafedilär, kendisi, anası, bubası, manisi, dädusu pek bilmeer, o da savaşêr lafetmää onnan rusça. Deyim, siz uşaa ne istediniz, bozêysınız onu, ne rusça, ne gagauzça. Rusça, nestä, üürenmedi, gagauzça da oldu, ölä çıkêr. Bizdä dä halizdän ani var bölä bir problema, ani uşaklar aylelerdä analarlan, bubalarlan lafederlär rusça, analar, bubalar bilerlär gagauzçayı, ama sade biri-birinnän lafederlär, uşakları neçinsä rusça üürederlär lafetmää. Bu bir problema var, görerim, ani sizdä dä var. Vardır mı, çaardıydılar sizi okullara, liţeylerä, neredä varıncıydı olacıydı kolayınız bu istoriyayı, beki diil o kadar derindän, ama uşaklara biraz açıklamaa, bän sanêrım, ani bu meraklı olacıydı. Bu olacıydı bir stimul, taa bir stimul uşaklara derindän açmaa kiyatları, ssılkaları, angılarını siz braktınız, ki aaraştırmaa deyni istoriyamızı, gagauzların, bulgarların. Annadım. Bän verdim kiyadımı Kobeyi şkolasına, orada yarısı bulgar, yarısı gagauz, sizdä Kirsova, Balbokada, orada pa gagauz küüsü Kurçuya, üüredicileri. Onnar söleer, ani pek meraklıymış kiyat. Savaşacam şindi yapmaa ölä, ani varsa nicä çaaraceklar, teklif edecekler beni. Bir-iki laf söleyim bizim istoriyasını, sanêrım, ani bizim bu gençlär, beki birkaçı interes olacek da savaşacek taa derindän, üürenmää, bilmää bizim istoriyayı, i yavaş-yavaş dönsünnär gagauz dilinä dä. Bän dä karım bulgarka, ama evdä uşaklarlan bän kendim lafettim gagauzça. Şindi onnar ikisi dä, iki kızım da yaşêêr Odesada. Biri-birinnän lafedilär gagauzça. Onu ka sorêrım, mamna nasıl lafedilär? Bän söleyecäm, nasıl onnar lafedilär, на иностранном языке. Lafedilär biri-birinnän gagauzça. Açan bana da telefon açêrlar, bennän lafedilär gagauzça. Sanêrım, ani ne kadar çok dil biler insan, o kadar taa islää, o kadar o taa zengin. Şaşêrım te buna, ani var kimisi gider Turţiyada işlemää, gagauz dilini kullanêr. Neçin ani bizim dillär yakın, a ev geler, bunu kalannan, uşaklarlan lafeder rusça, te bunu annayamêêr. A, Erlim, büün siz not alarsaydınız kendi işinizi, kendi kiyadınızı, исторические хроники Буджака и Болгарщины, колонии, даты, события, люди, ne kadar paalı şindiki zaman evlatlara deyni hem dä insannara deyni bu kiyat? Siz paasını, kiyadın paasını mı isteersiniz sormaa? Diil paasını, diil ne kadar para o yapacek, ne kadar o paalı istoriya tarafından, ruh tarafından, patriotik tarafından. Siz kendiniz nicä not alêrsınız kendi işinizi? Nu, kendi işimi bän yok nasıl söleyim, ani islää olsa prosma. Ama kimä verdim, hepsi sölä metedilär, sölä, ani pek islää olmuş kiyat, vakıttan yazılı. Beki var nicä detayları da yazmaa. Bän material topladım, nu, dört-beş yıl olmalı, neştä, bak, hepsi lääzımdı toplamaa, yapmaa, nu, sistematizaţiya, söleyim, angı yılda ne işlär olmuşlar. Bän, bana çok paalı, te bu, ani bizim üüredicilär, neştä, diilär, sölä, ani kiyat pek islää olmuş, pek meraklıymış. Ölä insannar da, kim, ani aldı okumaa, sölä, nu, islää lafları işiderim. Ölä siirä, neştä, nu, ne lääzımdı o bizä, bizim lääzım istoriya bilmää, deyim, istoriya bilin, neştä, ne olmuş dünnedä, ama kendi istoriyanı bilmedän, ne biz, nasıl biz adam, ne açan biz korumayacez kendi dilimizi, kendi adetlerimizi, kendi, te, siz nasıl yaptınız avtonomiya, açan korumayacek avtonomiya. Ne isteerim taa sölemää, neştä, laf gider avtonomiya için, bakêrım ne olêr orada sizdä. Var şüpem, korkêrım, ani siz, bu sizin orada birkaç kişi, ani, neştä, ne olêr hem dä ne yazêrlar, olmayacek mı ölä, çıkmayacek mı te ona, ani kaybedeceniz te avtonomiyayı. Bän isteerim taa derindän lafetmää, ama siz kendiniz görersiniz ne olêr orada sizdä. Bu başka programanın teması, gagauz avtonomiyası. Biz istärdik üürenmää taa derindän, neylän siz taa zanaatlanêrsınız. Başka kiyatlarınız da var mı? Ne plannarınız da var, ötää dooru yazmaa, çıkarmaa, o, nadan baalı istoriyalan? Bän dä iki yıl geeri yazdım bir kiyat, о Болграде, Южной Бессарабии и не только adı. Nedän bu çeketti? Kiyat, açan edi yıl geeri isteerdi bizdä yapmaa reforma. Yani sizdä olduydu Tsinut, neştä yapmaa, rayonnarı büütmää. Da Kiyev hem Odesa isteerdi, bän söledim artık sizä, ani isteerdi bizim rayonu eklemää bütünnä İzmaila. Sora çıktı taa bir variant, yarısını İzmaila, yarısını da Artsiza. Biz kalkındık deputatla. Bän deputat beş kerän oldum, neştä, rayonnıy deputat, bir kerän dä областнойdum. Toplandık, ani rayonu diil lääzım kaçırmaa, neçin ki, ani Bolgrad nasıl kurulmuş 1821-ci yılda, hep, ne zaman, ну, административный центрmiş. Evet. И birkaç kişi bizdä istetti ölä, ani ne lääzım bizim Bolgrad olsun rayon, ko İzmaila geçecez, ko Artsiza geçecez. Topladım bu materialları da koydum kiyada. Neçin ki, ani oldu ölä, ani açan kimsä inanmardı, ani biz rayonu kurtaracez. Biz sölärdik, deyärdik ona, ani gagauzla, bulgarla lääzım olsun bir erdä. Var bizim rayon, Artsızskiy, Bolgradskiy, İzmailskiy hem Reniyskiy rayonda gagauzlar hem bulgarlar yaşêêrlar. İsteerseniz büütmää rayonu, ekleyin bizä gagauz hem bulgar küülerini. Olmadı, nasıl biz istedik, hepsi. No biz ölä yaptık, ani Bolgrad kaldı rayon, rayţentr. Bizä ekledilär Artsızskiy hem Tarutinskiy rayondan, bir küü İzmailskiy rayondan. Açan bu işlär oldu, te o insannar, ani birkaç kişi vardı ölä, ani karşı bizä gidärdilär, istämärdilär işitmää, ani rayon kalsın. Başladı sölemää, bizdä rayonçuk. Onun için bän aldım, topladım hepsi kiyat, ne kim yazdı, ne kim sesiyalarda ne sölärdi, da koydum bu kiyada. Orada da var birazçık material bizim hronika için, bän onnarı ekledim da yaptım ikinci kiyadı. Şindi işlemeyim, pensiyada bulunuyum. İleridän işlärdim Центр занятости direktor, taa ileri bankta, Soyuzda, raykomda işledim. Yani. Siz büün angı laflarlan istärdiniz danışmaa Ukraina gagauzlardan gagauzlara, Gagauziyanın gagauzlarına? Biz küçük halk, küçük naroduz. 200 binin dolayında, lääzım koruyalım kendi dilimizi, kendi adetlerimizi. Unutmayalım, ne yapmışlar bizim dedelär bizim için, nasıl küüleri kurmuşlar. Sanêrım, ani lääzım, taa bir kerä söleyim, ani lääzım kendi dilimizi koruyalım. Neçin ki, ani olmayacek dilimiz, nasıl biz gagauz, hem dä nasıl üzdän biz var nicä bakalım portretlerä, bizim ihtär adamnara, ani onnar zor vakıtta korumuşlar kendi dillerini. Saa olun, Boris Födoroviç, ani büün pay aldınız bizim programamızda. Pek meraklı bir buluşmamız oldu, konuşmamız oldu. Sanêrım, ani bu diil siftä, bu ilk, ama olmayacek bitki. Sanêrım, ani plannarınız var taa çok kiyat çıkarmaa. Sanêrım, ani genä buluşacez, beki onlayn, beki dä oflayn, olacek kolayınız gelmää Gagauziyaya. Dileriz sizä sade ii başarılar. Çok saa olaysınız. Varsa nicä, taa bir-iki laf söleyim. Biz şindi, bizdä ölä var zakon, ani yok nasıl çıkalım deputatla, aşırıya gidelim. Bir-iki kerä bän Komrattaydım bu yıl, fevralda konferenţiya oldu universitettä. Sanêrım, ani açan biraz bizdä boşlanacek, var niyetimdä gideyim Komrada. Uyarsaydı, uurayacam sizä dä, nauçnıy ţenträ dä, universitettä dä benim var orada dostlarım. Sanêrım, ani getirecäm sizä dä kiyatlarımı, okuyaysınız, bileysiniz, ne olmuş evelki vakıttan bizim tarafta. Saa olun, bekleriz sizi Gagauziyada. Saa olun. Bizim programamız etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.